Language encouraging phrases you can use with your family. L'nui'si. L'nui'si. Kisi l'nui'sites. Kisi l'nui'sites. Amujpa l'nui'sin. Amujpa l'nui'sin. Tlua. Tlua wela'lin. Kis tluetes. Kis tluetes nmu'ltes. Tlim. Tlim Dad tlua. Tlimates. Tlimates kiju'. Tlua l'nuiktuk. Tlua l'nuiktuk. Tlimi l'nuiktuk. Tlimi l'nuiktuk. Kis tlimites l'nuiktuk. Kis tlimites l'nuiktuk. Puni aklasie'wi'si. Kis puni aklasie'wi'sites. Kis puni aklasie'wi'sites. And last but not least, nata l'nui'sin ti. Nata l'nui'sin ti. L'nui'si. L'nui'si. Kisi l'nui'sites. Kisi l'nui'sites. Amujpa l'nui'sin. Amujpa l'nui'sin. Tlua. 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 Kis tluetes. Kis tluetes. Tlim. Tlim. Tlimates. Tlimates. Tlua l'nuiktuk. Tlua l'nuiktuk. Tlimi l'nuiktuk. Tlimi l'nuiktuk. Kis tlimites l'nuiktuk. Kis tlimites l'nuiktuk. Puni aklasie' wi'si. Puni aklasie'wi'si. Kis puni ak lasie' wi'sites. Kis puni aklasie'wi'sites. Nata l'nui'sin ti. Nata l'nui'sin ti. Wela'liek.